Juthai khrip khebo, सभी को नमस्ते। बहुत दिनों के बाद एक छोटा सा वीडियो लेकर आया हूँ। तो सबसे पहले मेरे YouTube चैनल में आप सबको स्वागत है। तो अभी फ़िलहाल मैं, आप सब लोग देखकर पता चल ही चुका होगा कि मैं कहाँ पे हूँ। अभी फ़िलहाल मैं अपना खेत में हूँ, सरसों खेत में। तो ये जो पीला हो चुका है अभी, तो इसे उठाने की टाइम आ गया, इसलिए हम इसको उठाएंगे अच्छा से। और उसको हम लोग का लोकल भाषा में क्या बोलता है, मोरना देंगे, मोरना। तो मोरना देने के बाद इसका जो अंदर में बीज है, गुटी, उसको निकाल के फिर से मशीन में ले जाएंगे। मशीन में ले जाने के बाद वहाँ से एक ऑयल निकलता है, मीठा तेल बोलता है, एम ऑयल। तो उसे बना लेंगे। लोकल है, प्योर लोकल है, ऑर्गेनिक है, इसलिए आप सबको मैं दिखाऊंगा। Ko lugurao, dangyarao jiyarao nila bubli sophai bukha. Maithai bo giding hi phaiphin bukha. Ode jang danglama jilama nang buma. Dinila yaolai raphaiba. Noni yaolai. Sereba la yaba lama baodu skala, contact khlai laphudu. Thao khe lama, na yaolai khe lama, contact khlai laphudu. Ang duha yaolai radu. Ningbo dongphaba skala, yaolai raphaba mai mamu. Ningla khani grao khining siya thikho, majang ji. The next day. आज तो सेकंड डे है। पहले ये जगह साफ कर लिया हूँ सुंदर सा, और सारा जो जितना भी सरसों है उसको उठा लिया, थोड़ा सा बाकी है, उसको हम आज यहाँ पे इस जगह में मोरना देंगे। तब जाके ये सरसों का जो गुटी होता है, बीज होता है, वो निकलता है, उसको निकालेंगे। ये देख सकते हो, ये सारा का सारा इकट्ठा करेंगे। Khaiding birding naikha bo ajang, ning ning majang dao. Daoding daoding naikha bo ajang, ning ning majang dao. Khaiding birding naikha bo ajang, ning ning majang dao. Daoding daoding naikha bo ajang, ning ning majang dao. Hai ajang ning majang dao. Hai ajang ning majang dao. Khaiding birding naikha bo ajang, ning ning majang dao. Daoding daoding naikha bo ajang, ning ning majang dao. Hai ajang ning majang dao. Hai ajang ning majang dao. Bonpang sampang sainthi dua ja.